Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa. Gidaa-mikaanan 24 mitigoonsan, mitigoonsan agwajiing. Miinawaa gaye gidaa-miigiwenan aabita, giishpin gii-ayaaman aabita, aabita. Gidaa-miinaa aabita mitigoons, giwii-miinaa a'aw gidawemaaganag. Giwii-miinaan i'iw. Miinawaa aaniin endaso awiya ayaang i'iw. Giwiindamoon, gidaa-gii-wiindamoon aaniin endaso awiya ayaang. Ahaaw. Mii sa i'iw noongom.